Bina bu e. Hari kape honor tana, esu bugi ho na, maro kumpa kuro bina pe, esu kau bau choba kali lagi kote. Cha, bina bu e, choba bu. Maro, maro, kumpa kuro, itu ni ko, radan ka mara jana, hol no ka mara, esu lagi kau bau na kana. Endo tu na, tu na. Jo kena nukun pate. Anan pat. Kan rampile pe. Kan dolo pat linjun na. Endo inka kamai tan do, endo jana ko kaling nam jam tan do, na kaling bai betu, endo jika na ben tana ling, ada, jana ko na ben emaling, jana, dokina ko na ben emaling jana. Kaling, bano, china ema bena. Jana kore mena redo emaling ben, esu ge horbor keling jo kena, endo ane aben taikena pas re ape apa gena, na jo na na endo ja chimi ro na bitar do boini reo naling boini te men ja tadi. Jana bano, ando chinaling ema bena. Jana jana ko, jana ko kage, jan chawli ko jana kore mena redo, jana ko ando utu iti ko mena redo na re emaling ben, na kore amu amu koreling na. Iya bano ma, jana bano, ale o le renge tana. Ka, jana nan, jan kurkuri ko bano kana kachi jana kore, endo kiring kete reyo emaling ben bando, to? Aru doling neleya. Acha, mar nele ben, ja mar, kakere renge, na kaliya ka, na misa niya cha, na kail ka, aning pe rinjo na, endo jika aja na ona ben, Kire nen. Koe, koe, tu kaji kete na, jalu jalu kaji kete na. Are kaji, kaji de jana. Acha, acha, mar. Mandi ke jana, koe kire renge, na kaling mar jana, kumar ko jana koe bawa ling ke bando. Ne, nado mandi tia. Nado mandi tia? Iya. Acha, mara jana. Nado silko, silko tare abarumte. Nani abarumte? Iya. Nado dali ko lo ben misaeya do. Oh, nako dali ko loling se. Iya. Inado ben na sengel re ben kulukte. Sengel ling kulukte nado? Iya. Sengel kulukte china chikewa? China chikewa? Ina bari leka baiyua. La leka baiyua. Oh, la leka baiyua. Aling bari ilka teran kena ko baru tu mana. Bari ilka baru do ja saben jake sengel ling kulute. Bari eu bawa. Bari eu bawa? Iya. Endo sengel ling kulute saben jake, endo bapari, bapari baru. Iya. Acha jadi kena endo, endo china ko mar, endo china ko mena arta mar, mar. Mar jana ko kena ko kan deke kata. Ne 10 takaling ema ben tana, ina sunum ko man 10 taka emaling, e? Iya, ina sunum ko, sabun ko ben kiring ke na. Sabun, dui sol ka ko emaling tana, aben jema 10 taka emaling na kage. Iya do, nado bano do, china likiya. Imin bugin se dije ko herta, imin bugin se ko se teren kena aben emaling. Iya do, kira bugin na tal re ale renge tana. Iko na bugin buru na puja na ben emaling na kina. Bano ado ale do. China se na se sen kotri china na do. Esu renge ke na ko bura kor kina na ko kina chakere sen kiri na darna. Ka, kaben jom chabaye, nate owa ben bitar naya. Sarte? Iya, sarte. Esu mati, inka keling jagara endo, endo ke empa, empa keling jaga kan owa ko ben empa keling na chaba no. Iya, na yar pa mena. Acha, acha, endo keling jaga table no. Endo mar inka keling manaya, iya. Ando empa terang ko na kajil ka dale, empa ko este na kajil ka dale, ando nina kata giling asul bena, menten ana paling buru beten, ana emo kata. Nayar pa, gele par ini kena. Acha, thik mena, inka giling jagara. Iya, iya, mar. Aben takunaling jana tana, mote kal kare puchan emaling kena thik yo na. Aling do jauh lebe lagi. Ha? Ka, ka, nel do karinga bena ne. Aling ne an pataling jona na dona sai pete. Dona sai pete, dona jona, kuna ben jona. Ka, ka, ne nako kaling koeba tana, endo jati miro ko emaling, den bugin ben nelo tana, endo jeke sapa sapa sutu kutu sutu kena, nami nami tia kutu. Endo jeke ona moi taka le kare mo na ben emaling tana, esuling ransa na ona. Nel do ben nelo tana hada kada ge, endo buru jake ben udur palo unga leka koe tana ben, ka giu ben tana. Ka, ka, ina ko kaling udur puri tu, ni burle ka sana kara puri na, ando ne. Nimin keda ben peakana, enre yo ben koe tana, ka giu ben tana. Ka, ka, ne senti akana ni saben ge, ando na paiti ko kaling dai tana, na kaling koeba tana. Paiti do china ben chike ken te kaben dai tana. Tiga ben karwa kanante. Ka, ka. Kata ben karwa kanante. Ka, ka, musing jadi ye nan muri kaling jama ni jada tana, ando na kaling paiti dai tana. Kaben paiti dai tana. Kaling paiti dai tana. Ka bugina, do na chinam chikenen ho ko. O, koya ko pae mena ata ni kanya. Ocha, alka wano poisa ko bano. Ni lo tana ni do esu ko jesiya kati. Ei, ei, china men keda, china men keda. Kage. Ya na kage nen pateling na men tana, agar leka jing de kete endo. Tikin lekan koetan kuni ko kon koetan ni aur. Ne, ne, inaling seno men tana, bugi. Ne, nimin tai kena nimin dia mula. Ne, ida man. Nimin te ge rasan. Ne, nimin te ge rasan. Nimin koetan ente reya dia mula, imin na do. Kau ulu bano, nimin te rasan tia do bano. Kage, ne na china ne, ini kena ko kiring tia reya, pura no dam dam otan acha, ente nako ka kaling bawa mana otan. Nimin pura ben koe ke reyo, mundo kaben manating. Kimin betanggi ente apa do? 12 le. 12 ya, 12 na le. Na mente ya apa do kape rasku tanendo. Saben 12, ju ilabu. Gapa ta tuju pa latar paiti achun pe, ha. Paiti achun pe. Inka ben kajil ko, endo kole paiti, endo ente kajile, na ente le inka ben. Na gitu kena, gitu kan kaji. Gapa kaben ju kaji. Gapa kaben kajile. China acha, ne nimin ge ben emaling, esuling dar na kaji, acha. Gapa se imin ge. Aben nimin bugi na, aben kaji leka nan chana koreling pa, company kore menaling, mane endoling tutra mi bundle ke terang kin emaling na, akhi wale kanling na. Da bundle, da bundle geling ema bena, jo na de. Ha. Aben neka ge koetan ko neka bundle bundle ema pe do, jat kape ransa, acha. En paiti ko kape paiti. Inka jat kape landi chabawa. Niko koe tia budi ka budi che. Ina men tape do imin pura ka. Ai ne gama ba tana cha, endo bani nen paiti ko jana ka bao tan do. Iya. Tana ko ka bao tana, endo nako terelang koe asule, den oling ne. Kage, inka do kage. Ale yo gama tana cha. Ale company ro kon ta ol tana cha. Inta saben lum chabao tana. Mane ina saben mata chabao tana, likar keo tana. Ina mente kaling ema pe tana min. Acha, ju, tising imin ge, ondo kabu e, ondo senoabu. Endo gapaling hiju e? Iya, gapa ju. अच्छा, ठीक है, मा। Ondo kuchu ilo we betar ondo kaji bena. Acha, ondo thik. Paiti koling achu bena ondo. Acha, thik hai. Ma. O mar le seno tana. Acha, ma.